Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga ham? Araŋ wane ɲayze kaŋ fo sanda day no, Umar Haruna. Insha Allah, iri wane hunkuna video iri ga te no WhatsApp boŋ. Mate no boro ga te ka ni wane WhatsApp fu izo kile? Zama iri ga bay kaŋ da baayaŋ ga boro boobo kulu, i ma to ka ni wane selleero ta, nangu jina kaŋ i ga furo ni WhatsApp fu izo ra. Ngey ma di may se no ni na vocal te, group kay ra no ni go. Insha Allah, wo-din no naŋ iri mo hunkuna iri ne iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka ni wane WhatsApp fu izo kile, ma to ka fatta a ra a ga nga boŋ daabu. Amma borey kaŋ ga hin ka goy da fondo wo ne ga ci kala boro kaŋ wane selleero ga goy da fingerprint. Fingerprint nga ga ci ni wane kambayzo kaŋ, selleerey kaŋ ga goy da banda, ni ga di nangu fo go no kaŋ ni ga ni kambayzo daŋ ka tuuse kila ma feeri. Insha Allah, borey kaŋ wane selleerey ga goy da wo-din, ngey no ga hin ka goy da fondo wo ne. Kaŋ manci ni kuukandi day i ma furo video ra. Hala ba i ga furo video ra, da hunkuna ga ci ni channel ra kaayaŋ sintinay, da ni go ga video guna, ni ga di ni wane kambe ŋwaaro haray, ni ga di hantum fo go ga fatta, ma naanu i se, ni ga di a ga kande opalezin fo ma naanu beene wane. Ne haray ma, kambe wo ga haray, ni ga di a ga kande kambe ɲa hinka, dessin fo, ma naanu i se, boŋ kaŋ go ga guna beene. Kaŋ manci ni kuukandi day i ma furo. Ma ka ma furo ni wane WhatsApp fu izo ra ya-cine. Da ni furo a ra, ma guna neewo. Neewo ni ga di beene tommize hinza wo, ma naanu ya-cine. Ni ma naanu ya-cine, da ni naanu a ga cabe ni se ya-cine, ma ka neewo, paramètre. Ma naanu ya-cine. Da ni naanu, ma ka neewo kilayzo alhaalo, kilayzo do neewo. Ya-cine. Ma naanu. Da ni naanu, ba sohõ day beene, kile cadenas wo do neewo. Neewo, kilayzo wo do neewo. Ni go ga di. Da ni ka do, ma naanu. Sohõ da ni naanu, ma candi ka hala ganda neewo. Ma candi ka neewo ganda. Hala ganda neewo, danneero do hala ganda last. Da ni candi ka noodin, sohõ ma naanu. Da ni naanu neewo, ni ga di buttoŋize fo go neewo. Ya-cine a ga ni cabe buttoŋizo din. Buttoŋizo din naanu ya-cine. Za ni to ka naanu, a ga cabe ni se nangu kaŋ ni ma daŋ ni kambayzo. Sohõ banda ni ma ni kambayzo daŋ ya-cine. Za ni to ka daŋ hinne, a activé no. Sohõ a ga ni hã neewo. Neewo sintina ra. Sohõ za neewo sintina ra, ni ga di ya-cine. Sintina do ma to ka fatta WhatsApp fu izo ra kila ma furo. Ihinkanta do minti 1. Ihinzanta do minti 30. Sohõ nin no ga fisagu wan kaŋ ga kaanu ni se. Sohõ ya-cine ni fisagu wan kaŋ kaanu ni se, da ni naanu hinne a ban day no. Sohõ iri ma fatta iri wane WhatsApp fu izo ra ka di mate kaŋ cine a ga cabe iri se. Araŋ di nga ne, sohõ no ay ma furo a ra, iri ma di. Araŋ di, ay to ka ne ay ga furo a ra, araŋ di a na kile. Sohõ yaadin ga, doole kala da ay na ay kambayzo daŋ banda. Araŋ di a feeri. Mate kaŋ cine i ga te da, kala i ma ne a se: Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Iri ga ŋwaaray mo, da ni na video guna ka ban, ni mo ma samba ni wane ɲayze fooyaŋ do, ngey mo ma du ka du albarka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.